Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubur-ubur ikan lele, anak-anakku jangko ribut le. Kalau ada yang ribut, saya tidak mau tanda tangani tugas Ramadannya. Siap? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Sadaqallahul azim. Ipatarakkai asyukkuruketta mappoji lao ri ajasewanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mabbere sellekki, mappasalama'ki lao ri pangulutta Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jamaah dimuliakan Allah, saisai akkatta iparentanaki idi to sellengnge mappuasa. Di antara tujuan kita berpuasa, iyanaritu sarekkoammengngi mompo'i ri laleng atitta tanra tau tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Tujuan kita berpuasa di antaranya adalah supaya ada yang namanya la'allakum tattaqun. Ada rasa takut kepada Allah, tau tongeng-tongetta lao Puang Allah Ta'ala. Yakko ibicarai yang namanya rasa takut, pasti berbeda ro sisalai rasa tautta lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rasa tautta lao ri to janengnge. Beda ceritanya kita takut kepada Allah dibandingkan takut kepada orang gila. Yakko metauki ri tau janengnge, musti lariki massala, Pak. Kita lari menjauh. Tapi yakko metauki lao ri Puang Allah Ta'ala, sibalikenna. Kalau kita takut kepada Allah, justru sebaliknya, kita semakin mendekat. Pede mareppeki lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng tau tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ternyata iyaro ibadah puasa de seddiwi carana Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi naite atanna tegairo metau tongeng-tongeng. Betul-betul takut kepada Allah. Dan tanra-tanranna to metau lao ri Puang Allah Ta'ala, ciri orang yang bertakwa kepada Allah, iyanaritu engke metto ri laleng atinna makkeda, tega-tegai alena monro engkero mattangnga Puang Allah Ta'ala. Ciri dan tanda orang yang beriman adalah dia merasa dirinya diawasi dan dilihat oleh Allah. Bahasa agamanya al-ihsan, merasa diri diawasi oleh Allah. Iyaro puasa de, Pak, salah satu caranya Allah menumbuhkan sifat ihsan. Coba tabayangkan iyaro, Pak, iyaro puasa de, makkeda pang anre gurutta, puasa de iyetu sifatna rahasia. Puasa bersifat rahasia. De'gaga missengngi sangadinna idi sibawa Puangnge. Tidak ada yang tahu puasa kita selain kita daripada dengan Allah. Coba ni tabayangkan ni, Pak. Yakko engka tau massumpajang, kan manessai. Makkatabbere, "Allahu Akbar." Natutui, "Assalamualaikum warahmatullah." Manessai dita massumpajang. Massidekkai, nakoti kantonna, nateppang di kota amalle. Tapi biasana to nafaressa maneng dolo doi'na, mappammula doi' cella'na gangkanna doi' hijona. Gambara presiden, lettu gambara bangkung. Ittana napile, napile, tette motoro sisebbue napile. Tapi tidak masalah. Lebbi metu engkae daripada de' gaga. Pangkai metu tu makkoti kanto, pa nakoti, nakoti kanto, na de' to gaga nateppang. Iteppangi ro doi'ta di kota amal, manessai kada, oh, bersedekai. Tapi yang namanya puasa rahasia, pa de' gaga missengi. Batena mua diita loyo-loyo, lemah, lesu. Sisenna itanai makkeda, "Be, barakka pattu diita puasamu anggota?" Keda, "Iyam, Be." "Liwa' lemmamu ita, loyo lanreko?" "Iya." Padahal loyonya itu bukan karena lapar dan dahaga. Loye nasaba pure mattama di kamara'na, mappaddecca penne, mi goreng dua buku. Karena rahasianya itu puasa, Pak. Jadi, yakko engka tau mattongeng-tongeng berpuasa selama sebulan Ramadan, selama sebulan lamanya, insya Allah, engke tu mompo ri laleng atinna sifat ihsan, merasa diawasi oleh Allah. Bayangkani, Pak, mappammula terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Di situ kita mulai melatih diri ini diawasi oleh Allah. Majjenneki, Pak, contoh kecil, majjenneki. Ka wedding korote maceko-ceko, Pak. Mappasengi, kerjasamaki sibawa anggotata, makkedai anggota, "Matu yakko majjenne, ka situjuakka mattalimommo, luppeko patasselekka." Kan bisa jadi, Pak, sisenna mattalimommo, tappa langsung luppe tong anggotana, puang, natimo sitimpu, Pak, waiye. Tapi lantaran ada sifat ihsan, merasa dirinya diawasi oleh Allah. Setitik saja, setetes saja air, de' nelo mattama, de' nelo minungi. Magai? Karena ada Allah, merasa dirinya diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakko engka tau, Pak, mattongeng-tongeng mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, insya Allah, sebulan lamanya bukan tidak mungkin ada jiwa atau sifat ihsan merasa diri diawasi oleh Allah. Sisenna nasalaiwi uleng Ramalang, tette' metoiro engka sifat merasa diri diawasi oleh Allah. 11 bulan yang akan datang, tetap dia menjaga dirinya dari hal-hal yang mungkin bisa jadi mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan, nawerekki ajappa-jappa Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi insyaallah iyaro puasata seddi mancaji laleng, sarekkuammengngi engke ufusifa sifat teppe'e, iyanaritu merasa diri diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko engkaki merasa diawasi oleh Allah, insyaallah salama'ki tu ri lino nennia salama'ki matti ri ahera. Amin ya rabbal alamin. Demikian barangkali yang dapat kami sampaikan, lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.